Chyitdap é wunbóng amyu zo wuì banshoq bang, nguingón wángzán nyi kó shâng gaq. 2021 October lhasan 2 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé ngò toq shi thoq ra mai shi kyo é lo berá nghut lhê. Ahkuî wó gyo yu râ wa ludang pé gi Myiwa ngùn aphau loq toq mù thai zo nyi é bang lé wazung gye pé chyup é ludang, Hkumtsai Yang gyeyen mingbyu wuì chi mawan kyak kyak ra cha nyi é ludang eq Hpakant wà ra-am pé má internet lai lé ngùn byi mù chung cha é wa ludang pé lé wó gyo yu râ nghut lhê o. Myiwa ming eq Myen ming kyo nghut é ahtoq Sam mau Muse wamó má aphau loq toq mù ngùn thai zo nyi é bang lé wazung gye pé chyup mù ahkyak yu nyi é hkyô wó sé yu râ. September 29 nyí Myiwa ngùn yuan 100 má Myen ngùn kyat 40000 jé byuq é yanmai wazung gye pé châng chyup é hkyô eq sêng mù wà byù rayuq ahkuî lé su dai râ. Tingkyang hku mung galaw wa ga ra nga. Hpung ma de la re nga ai mi gaw 36000 hku, si ni sa re nga ai mi gaw 30000 hkying masat masat sa ra nga ai, dai hku byin mat wa ai le. Dai majaw ndai balik ni sa gyit mai re nga ma ai, mani hkan na wa ndai sa gyit mai, gumhpraw galai ni hpe gaw. Ra hku re da tse kun, re da de kun, ra hku. San jep da manga kun, dai gaw hpa n chye ga na. September 30 nyí má gi Myiwa ngùn yuan 100 má kyat 33000 dum gyó é nghut kôlhang 45000 jé nyi é hkyô lé dai htoq nyi é hkyô eq ahkuî u Myen mingdán hkaû Myen ngùn gyó nyi zo nghut é yanmai ngùn thai é má aphau a ung hkang nyi é nghut lhê. Ahkuî lé su ngùn aphau a zim dut nyi é yanmai muzo dabang ra-am hkying pyâm râ machu hen nyi é hkyô eq wamó ra-am pé má jaksu a wó byuq é pé dut nyi é hkyô wó sé yu râ. Majan yanmai Lawa wà noqkuq jong wang pé má gyeyen nyi é Hkumtsai Yang gyeyen mingbyu wuì ahkuî u nòhpyo huî nyi é byù myo lo é yanmai chi mawan kyak kyak ra cha nyi é hkyô gyeyen mingbyu wuì mai wó sé yu râ. Ahkuî u gyeyen dabang má chi mawan pé a wó é yanmai gyeyen mingbyu wuì lé para za byi zo nyi é hkyô eq dabang byù myo lo é yanmai COVID-19 ana a wó jep shi é u positive nò byù nyi mù banshoq bang lé dap myín byuq râ lé gyuq sang nyi é hkyô lé dabang byù rayuq dum xoq dai é mai wó sé yu râ. Lawa wà KBC noqkuq jong wang eq RCM noqkuq jong wang má gyeyen nyi é Hkumtsai Yang wà mingbyu 400 chan nyi é nghut mù tu bang phung bang lé a jé é yanmai zoshuq eq chi mawan gai ra cha nyi é hkyô wó sé yu râ. Hpakant wap wà phone seng ra-am pé má internet lai lé hkyinghkum ralhum má Myen ngùn kyat 10000 byi mù chung cha é hkyô wà byù wuì mai wó sé yu râ. Ahkuî u Hpakant wap má IP Star internet lai chung é phone seng í sum seng má hkyinghkum ralhum má kyat 10000 eq ho dé ra-am pé má ramyîn lé kyat 100000 byi mù chung cha é hkyô wà byù wuì shi kyo lo é mai wó sé yu râ. Internet lai lé ngùn byi mù chung cha é yanmai hpaga mó kut é bang, ngùn thai zo é bang eq gai ung zo é bang za chung é nghut mù wà hkaû má é ranyí ho ranyí zo kut nyi mingbyu wuì matú gi zoshuq myang zo râ lháng wuîhke é yanmai internet lai gi a wó wui chung é nghut lhê ga luî Hpakant wà byù ahkuî lé su dai râ. Ndai yu sa yang anhte wa yak ai le, ndai yak. O ni kaba galaw ai, kung hpa ga galaw ai, anhte wa ndai sin di ai kalang e hku ra nga ma ai, ndai IP Star lu ai wa. Hpakant wap má lai lo bé August 20 nyí mai phone internet lai pé dong pyâm é nghut mù Hpakant mingbyu wuì phone internet lai dum bo râ matú byù wum tûn shit é hkyô pé a num kut nyi é nghut kôlhang ahkuî jé shoq a wó shi é hkyô wó sé yu râ. Chyitdap é wunbóng amyu zo wuì ê, Laiza TV Zaiwa dang eq ludang hen hap lé shî má lo no tô berá nghut lhê. Laiza TV lé lom gyo nyi é chyitdap é anu awa nhik dang gumang wuì nòhpyo ana ahkya mai wó lut mù nguingón wángzán nyi kó shâng gaq o. Zaiwa ga hte shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, matut nna Lhaovo ga hte shiga ni hpe bai shapoi sa wa na re.